Ki mon kapab dir osi selman, tou lenvestisman ki nou'n fer Coetivy, en bout Coetivy ti gouvernman lease avek IDC, akoz en bout zot ti'n fini donn Msye Siva, oke, sa en lot zistwar. Me sa ki ti avek IDC, ki apre gouvernman, ti avek gouvernman pandan, ou konnen mwan, douzenn, apre ler in pran SMB, in garde. Ti a bon demann gouvernman konbyen, ansyen ek aktyel, konbyen larzan in depanse lo Coetivy pandan lepok ki IDC pa ti laba. Ler zil in retourn kot nou, dan en leta enpitwayab, tou lenvestisman ki IDC in bezwen refer pour remet elektrisite, delo, sewerage, prawn project ki nou'n konmanse, refer cold store, processing plant, rekonmans bann aktivite Coetivy, tousala IDC in peye cash. Zis avan mon ale, dan nou management meeting, enn nou bann zofisye i dir, be i annan en Blue Bond pour bann zafer aquaculture, lapes, etsetera. Akoz nou pa pret en pe larzan dan Blue Bond, akoz son lentere i vreman ba, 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 e nou ava kontinyen avek nou devlopman aquaculture? Akoz parey zot ti'n tande, nou dezyenm letap prawns, prezan, se pou al en pe lo marse enternasyonal. Oke? E dezyenmman, en prodiksyon banbara ki ti ava benefisye pa selman IDC, me tou peser banbara dan pei, akoz sa teknolozi nou ti ava distribye li en pe partou pour anbeli larises nou pei. Oke? Donk, nou ti'n fer laplikasyon pour Blue Bonds, me ler mwan mon ale, 21 Desanm, nou pa ti ankor draw down oubyen pa ti ankor ganny konfirmen laranzman lo sa bann Blue Bonds. Donk, kekfwa, dan lefitir, byento, si IDC i ankor an eta pour li kontinyen avek sa devlopman akwakiltir, ki mon a fer resorti dan tou sa bann zefor ki gouvernman in fer pandan mon pa konnen konbyen letan pour devlop l'aquaculture, mon krwar zis IDC ki ziska prezan in kapab fer keksoz. Tou sa bann lenvestisman ki Coetivy in bezwen pour nou kapab re-kickstart Coetivy in ganny peye par IDC cash. Annou get en pti kou bann proze ki nou ti, ler mon ale, lafen Desanm, ki ti an kour, ki ti'n ganny sinyen, ki ti an plas, going forward. Setadir travay an men. Setadir nou'n fini sinyen sa, nou'n fini kontrakte ek ou, nou pe travay nou. Donk, tou le mwan zis nou ava invoice travay ki nou fer, nou ganny peye. Seafront, ki nou tou nou konnen, set en proze ki mon enplike avek atraver Land Marine, kot mon chairman, ti'n siny en kontra avek GICC, 99 milyon dolar. E lafen Desanm, IDC ti'n deza tous apepre, sorry, GICC ti'n deza tous apepre 40 milyon dolar pour travay ki'n fer, e i ti annan ankor, donk, apepre en 59 milyon dolar lafen Desanm ki GICC pou al invoice, ki ler i fini pour sa proze ki devret lafen sa lannen. Proze Assomption lotel, kontra pour phase 1 ti 40 milyon dolar. E i ti annan phase 2 ki ti pou deal prensipalman ek bann finisyon, finishings, etsetera. Mon estimen ti pou annan ankor apepre 30 milyon dolar travay. Alor, nou pe koz apepre Assomption, 40 fini sinyen, 30 pe vini. SRC, 230 milyon roupi, GICC ti'n already draw down, avek bann piling, etsetera, ki zot konmanse, 70 milyon roupi. Independence House, renovasyon ki mon ti pe koz ek zot, ekstansyon, etsetera, sete en kontra 85 milyon. Malgre ki nou'n konmans travay, nou ti pe ganny en pe problenm anba later, delo, etsetera. Me nou ti'n konmanse divert en tiyo sewerage PUC, me nou pa ti ankor ni invoice en premye drawdown. Donk, sa sonm antye i ankor la. Desroches Villas, zot konn bann proze Desroches Villas, etsetera. E hotel upgrades, ler mwan mon ale, ti annan 10 milyon dolar upgrading, upgrade lotel, upgrade staff quarters, upgrade villas, etsetera. Sa bann proze koumsa, tou le-z-an, nou ganny en bon kantite travay, akoz bann dimoun i le sanz isi, i le azout isi, i le sa, baba, lotel i le azout son lot keksoz, etsetera, etsetera. 10 milyon dolar. Signed. Travay ongoing. Palais des Sports, nou ti ganny kriye en zour an panik, silvouple vin donn en koudmen Palais des Sports, you know, bann ze COI pe al konmanse, Palais des Sports i pa dan leta pour fer konpetisyon. Nou'n ale e nou'n diskit avek minister e, you know, apepre, si mon rapel, apepre 22 milyon roupi travay pour al fer, nou ti'n draw down lafen Desanm apepre 11 milyon roupi pour fer vin en nouvo floor spesyal, bann vents, etsetera. Donk, ti annan ankor 11 milyon roupi pour antre. Lopital Sesel, nou ti ganny call ankor pour nou vin degaz lasasen lo kestyon maintenance lopital, netwayaz, met prop, whatever you want to call it. E sa se en proze 16 milyon roupi, which is ongoing. Nou'n konmanse, i annan en pe larzan ki ti'n draw down, me i ankor annan en kantite louvraz pour fer. Apre, nou annan en kantite maintenance contracts, lo bann building, lo National Library nou fer maintenance, Mayor's Office nou fer maintenance, lot nou fer maintenance. En kantite building partou nou fer maintenance ki i reveni tou le mwan ki pe rantre. Mon pe dir zot zordi ki ler mwan mon kite, le 20 Desanm, signed works, setadir travay ki nou'n sinyen, ki nou pe travay lo la, ki nou bezwen fini apepre Zen 2026, ti 2 bilyon 590 milyon roupi travay an men. Alor, mwan, lakonpannyen isi ki annan kantite travay lo son books. E sa ki mon kapab dir avek sertennte, se ke ler nou ti ava fini sa travay, nou ti pou fer apepre 380 milyon roupi profi lo la. La, mon pa pe koz travay an plis ki zot kapab al rode, pour rod kontinite, mon pe koz sa ki mwan, mon'n kit dan lanmen Msye Bonnelame. Si Msye Bonnelame, akoz mon tande in dir ki sa larzan pa garanti akoz i pa ankor rantre. Si li i annan problenm pour fini sa travay ki IDC in konmanse, dan sa ka, i devret aksepte e i son devwar pour les dimoun ki kapab fer li, vin fer li, for the betterment of IDC and the country. Si demen i annan en COVID ki slow down en travay, nou pase dan en COVID, nou. IDC pa'n pous en dimoun. Okontrer, dan lepok COVID, nou'n anploy plis dimoun. Wi, nou'n al kot labank, nou'n dir i annan problenm COVID, nou bezwen zot led, nou bezwen larzan, nou bezwen en loan pour nou get over that period. Me i toutafe normal, tou dimoun, pei, pa zis Sesel, lenternasyonal in fer sa. E nou ti fer li nou osi. Me within one year after COVID, IDC ti'n repey tou sa bann det COVID. Alor, mon pa aksepte sa largiman ki lefe ki sa larzan pa ankor rantre, nou pa konnen si nou pou gannyen. Be mon frer, be dan lakour, reste dan lakour. Nou ti annan en lot problenm. E sa problenm, i pou afekte IDC. Sa lannen, bann kont IDC 24, akoz nou, nou lannen i fini an Mars. E mon ava eksplik zot taler akoz nou lannen i fini an Mars e non pa Desanm. Nou pou ganny afekte sa lannen dan nou turnover e nou profitabilite. Me se en keksoz ki pa fatig mwan. Mon pa perdi en minit sonmey lo la ler mon ti CEO IDC. I senp. Mwan mon ti negosye avek bann Qatari pour fer sa proze Assomption. Mon ti obliz zot pey pour upgrading airport, akoz zot ti le en pli gran airport pour zot, pour bann avyon prive, etsetera. Mon dir non, non, non. Nou annan airport la, nou. Pour nou avyon, i napa problenm. Me si ou le en keksoz plis ki sa, ou donn nou larzan, e mon pa pe rod en loan la, ou peye dan ou pos, ou fer nou kado. Mon ti fer zot donn nou 10 milyon dolar ki nou ti met dan nouvo runway, e nou'n fer nouvo runway. E sa asset pa pour Qatari, pa pour personn, i pour IDC. E i ganny kontrole par IDC, i ganny manage par IDC, e IDC ki determinen lekel ki pou apoz lo sa runway e kan. E si i pa oule ou apoz lo sa runway, i a dir ou non, mon pa pe donn ou permisyon apoz lo sa runway. Donk, annou kler lo la. Akoz mon'n tann en kantite rimer. Donk, nou ti ganny 30 milyon dolar, sorry, pardon, 10 milyon dolar, ki fer 150 milyon roupi, ki prezan vin en asset IDC sa, i antre dan liv IDC sa. OK? I pour nou, pour nou Seselwa, pour nou, pour Sesel. E nou ti konmans sa proze, nou ti submit nou plan devlopman avek Planning Authority. Planning Authority ti donn nou nou laprouvasyon, nou'n fer runway, e nou ti pou fini runway an Fevriye, Mars 20 24. E nou ti'n fini soumet plan pour lotel Assomption, e an partikilye, bann proze koumsa, ou pa met tou plan lo latab. Ou met tou project outline ki kouver tou keksoz, me apre bann plan striktirel pour sak, ou met bout par bout. E nou ti'n submit sa bout ki vin staff quarters par deryer, pour nou kapab konmans sa an avans. Akoz design bann vilaz devan, bann front of house, pa ti ankor egzakteman fini, ti annan bann diskisyon lo kote pour mete, pa pour mete, etsetera. Me deryer, kot staff ti ale, ti napa gran deba lo la. E nou ti ekspekte ki an Mars 2024, nou ti'n ganny laprouvasyon Planning Authority, e IDC konman i fini runway, tim fini runway, nou bouz lo lotel. Setadir, tou nou travayer ki ti laba, nou bann masin ki ti laba, nou bann lekipman ti laba, toudswit ou sorti lo enn, ou al lo lot. Lo konmansman, tou dimoun ti dakor, SIF ti dakor, tou dimoun ti dakor, epi en kou, en gran kankan. SIF, Msye Georges, konman chairman SIF, ki ti'n asiste avek mwan en meeting ek bann Qataris, fantastic project, tou keksoz, e de trwa semenn apre ou de mwan apre, stop. Planning Authority pa pe ganny EIA, ou pa pe ganny Planning Authority. Donk, lekel ki ti blok kontinite sa devlopman? Se ti SIF, Msye Georges, ki ti chairman, e Planning Authority, se ti Msye Bonnelame ki ti chairman. Planning Authority, li dir, pa kapab fer nanryen si i napa green card Minister Lanvironnman. Donk, IDC, depi Mars ziska Oktob, ler nou ti ganny bann permisyon, nou'n asize lanmen krwaze. Nou pa kapab fer tou sa bann travayer ki'n vini, ou'n pey GOP, ou'n pey avyon vini, retournen, apre pour retournen ankor. Tou bann lenfrastriktir ki laba retourn Mahe, non. La prezan, tou le mwan, nou annan overhead cost, me ou pa pe ganny prodiksyon. E sa, i pou afekte kont IDC. I pou afekte profitabilite IDC lannen 2024-25. Me fransman, antre nou tou, i pa pou met IDC an risk. Sa, mon fran e mon formel. In met nou an retar, i pou met IDC an retar. Parey COVID in met nou an retar, nou ganny retar. OK? Mon pa pe al rantre dan lekel mon pou al blanmen pour sa retar, etsetera. Retar i la, nou deal ek sa problenm. La, travay in rekonmanse, IDC a rekonmans invoice, we will catch up. Sa ki mon le fer resorti, apre tou sa saga, EIA, pa EIA, SIF, pa SIF, etsetera, tou sa la, swadizan, ti annan tou en bann konplikasyon. Selman, zour Prezidan i pran avyon, i al Assomption, i anmenn de trwa minis, de trwa MNA, bann dimoun Planning Authority, OK, pour al fer en vizit, pour al get larealite on site. 10 zour apre, nou ganny planning approval. Sa, se ti an Oktob. Ki ou pe insinuate la, dan lesans ki ti napa approval la, apre letan planning dan Assomption, Prezidan, permission vini? Mon pa pe insinuate, Michel. Mon pe dir, se ke tou sa bann sinema ki i pou afekte Aldabra, i pou afekte isi, pou afekte laba, OK? Ti nesesit en dimoun konman en prezidan en pei pour deplase, pour al deblok en sitiasyon. Sa ki mon pe dir. E sa i pa normal. Mon krwar en prezidan en pei i annan keksoz pli enportan pour fer, pour al sort out en problenm EIA, en problenm torti, en problenm isi, etsetera. Sa ki mon pe dir. Mon pa pe insinye. Glenny Savy zanmen in insinye dan son lavi. In touzour dir keksoz fran. E pour mwan, mon pe dir sa akoz ou pa kapab ekspekte, pe enport si Prezidan Ramkalawan, lot prezidan ki pe vini, oubyen lot prezidan dan 5 an ou dan 10 an, oubyen par deryer, ki bezwen al deblok bann sitiasyon koumsa. I devret bann dimoun ki konsernen par sa bann minister, ki devret pran zot responsabilite. Zot en bann teknisyen ki annan sa konpetans pour pran sa bann soz. Sa ki mon pe dir, se ki sa bann teknisyen ki pa'n pran sa bann desizyon. Me ki ou pe fer la? Si ou travay koumsa, demen, se en lot proze ki pe ganny afekte, ki swa isi Mahe, ki swa Praslin, ki swa La Digue, ki swa whatever it is. Nou'n tande, par egzanp, menm zafer ti arive, mon'n tande, menm zafer ti arive Reef Hotel, pour devlopman Reef Hotel. I annan ankor en kantite proze koumsa ki ganny met retar. Retar i kout nou pei tro bokou larzan. Tro bokou dimoun antre nou pe ganny retar pour devlop nou pei. It's not acceptable. I pa ni devret en minis ki pran en desizyon. En minis i en policy maker. Se egzekitif ki pran desizyon. I bon, i pa bon. Si i pa bon, sa ki pa bon, al aranz sa. Annou pa zwe, mon pa konnen, mon ankor pe espere, mon pa ankor ganny lord, oubyen mon bezwen sa, mon bezwen isi. Mwan fransman, si mon ti dan Minister Lanvironnman, ler SIF i vin dir mwan fodre ou fer en biodiversity study, mon dir, kisisa biodiversity? Kot ou? Ou pa ankor fer enn. E ou en World Heritage Site, prezan ou a pe dir ou kanmarad i pa kapab fer en devlopman akoz ou napa. Nou aret bat latet dimoun. Msye Savy, boner osi dan ou koze, ou'n dir pour dir Msye Bonnelame ti call ou, ti fer ou vin desann Assomption, menm si ou ti'n arete CEO, pour vin rezoud en problenm ki ti annan pour fer avek bann Qatari. Ou kapab dir nou ki sa problenm ki ti annan? Sa ti en problenm teknik konstriksyon. Pa ti en problenm administratif, etsetera. Sa ti en problenm plito teknik konstriksyon, lo oter building ki devret ete, akoz ou konnen Assomption nou annan problenm siklonn e nou leve, konmela tou nou bann building dan bann sid i bezwen konform avek standar siklonik. Ou riske annan delo ki pou vini. Donk nou ensiste ki nou bann building i ganny souleve 1 met, etsetera. E evidaman Qatar napa siklonn. Donk zot ti annan bokou difikilte pour konpran ki dan le ka, e le problenm fransman, se ki mon pa krwar kot Planning Authority nou annan en nouvo set lalwa ki gouvern serten seksyon nou pei kot i annan sa bann problenm ankor. Donk argiman zot servi, be napa nanryen dan regilasyon ki dir ou fer sa. E regilasyon pa regilasyon. Nou'n lwe ou sa bout later, nou'n dir ou bezwen fer li koumsa. Ler ou'n fini siny kontra la, pa vin dir mwan regilasyon pa dir ou fer sa. Akoz nou kondisyon, ler ou ti siny kontra, nou ti'n fini dir ou, all consequential buildings have to be raised pour sa problenm. Akoz se ti ou ki ti ganny apele pour al rezoud sa problenm teknik? E eski a sak fwa pou annan problenm teknik avek devloper, lo kestyon IDC ou pou ganny kriye pour al rezoud? Sa, mon lav mon lanmen, an prensip non. I nepli mon responsabilite. Mon ganny met dan mon plas, mon ganny dir mon napa drwa soz, mon napa drwa partisipe, mon napa drwa share mon leksperyans, etsetera. E evidaman IDC i krwar ki i annan ase konpetans a lenteryer pour fer sa ki i annan pour fer. Anplis ki tou sa ki mon'n dir zot ki nou'n fini sinyen, nou annan la. Nou ti annan anplis ki sa, proze Grand Barbe. Proze Grand Barbe se ti en proze, i en pti proze, ecotourism, ki IDC ti pou fer apepre en 35 milyon dolar travay lo sa proze. E avan mon depar, mon ti'n negosye pour fer sir ki sa bann dimoun pa vin bat latet son kanmarad epi ale. Mon ti'n fer zot met 2 milyon dolar an escrow isi Mahé, dan labank Mahé. E moman ki EIA ganny aprouve, IDC ti pou ganny son 2 milyon dolar. Avan mon ti ale, ti annan en tender pour Fisherman's Cove, demoli Fisherman's Cove, rebuild Fisherman's Cove e fer serten amelyorasyon kot H Hotel. Mon ti travay lo sa tender personnelman avek nou lekip. Akoz pour mwan, i ti tonm byen, Seafront pe fini, Fisherman's Cove i rantre. Ti annan enn de bann lezot gro kontra isi Mahé ki ti'n pase en 5 mwan, 6 mwan avan, ki nou ti deside konman management ek board, annou pa pran, akoz sinon nou pran nou tro bokou travay at the same time. Nou'n fer Mango pour zot, nou'n fer Lil Plat pour zot, e se Abu Dhabi ki pe fer Fisherman's Cove. Donk, zot ti'n deza travay avek nou, zot ti deza kontan e satisfe avek nou performans lo Mango avek Plat, ki mon ti sir, anfen, mon ti ekspekte ki si nou donn zot en pri korek, nou kapab ganny sa travay. Donk, mon ti'n travay lo sa tender, nou ti soumet sa tender avan mon kit IDC. E nou ti fer sir konman management, nou ti submit a competitive tender pour nou ganny sa tender. Mon pa ankor tann rezilta sa tender. Mon pa konnen si nou pou gannyen, nou pa gannyen. Si nou pa gannyen, IDC i bezwen al rod en lot travay. Me ou pa kapab annan en sitiasyon kot ou pe travay, ou fini travay, ou napa nanryen, ou kontinyen. Sa i kout ou larzan. Mon le fer resorti enn de bann pti sif ki IDC, me mon anmenn zot ozordi zour kont IDC, ki toulezan i ganny update avek nouvo odit ki ganny fer toulezan. Value of assets of IDC i plis ki 1 bilyon. Retained earnings of IDC i 217 milyon roupi. Mon'n fer zot resorti, zot a vwar dan bann kont ki IDC ek GICC napa okenn loan. Zis Green Tree ki annan en loan ki la konmela, i devret apepre 35 milyon pour condominiums. Nou annan en turnover ki plis ki 1 bilyon par an. Nou deza tous 1.3 bilyon. Nou anploy ant 1500 a 1800 dimoun. Nou'n kree plis ki 650 milyon roupi assets dan dernyen 10 an. E akoz nou'n envesti dan sa bann assets, se pour prepar semen, lenfrastriktir for future business opportunities. En legzanp mon a donn zot, Coëtivy. Si ou pa al met delo, ou pa al konmans met lenfrastriktir sewerage, ou pa pe kree sa nesesite, sa lanvironnman to get future work. Parey nou dir, ou bezwen kas dizef pour fer lonmlet. Akoz nou'n envesti en kantite dan nou bann airport, dan nou bato, dan nou avyon? Se akoz ozordi zour, sa, se sanmenm sa bann assets ki donn IDC posibilite pour kree ankor reveni e profi. An 2024 tousel, nou'n envesti atraver nou bann prop larzan ki nou'n gannyen atraver nou travay, nou lasyer, preski 200 milyon roupi lenfrastriktir. San loan, nou pa'n al rod larzan ek gouvernman pour vin met elektrisite, pour vin met delo, pour vin met sewerage. E zot tou otour latab la ki'n ganny en sans, en posibilite pour al vizit sa bann zil. Pa war difil elektrik pase anler. Nou pa war sewerage pe deborde dan lanmer. Nou bwar en ver delo, dimoun i dir, be sa kwa? Delo kristal? I bon. Nou staff i dormi dan lakaz korek, i aircon. I malad, i ganny en problenm, dan 45 minit, 1 er tan, dokter in fini arive ek avyon, i pran li, anmenn li. IDC i pey pour tou lenfrastriktir, bann servis esansyel lo zil. Airport, delo, elektrisite, lakaz, etsetera. Isi Mahé, lekel ki fer? Pa gouvernman ki peye? Nou fer li atraver nou prop fon e san loan. Anplis ki sa, IDC i pey dividend sa ki kapab gouvernman. Me si gouvernman, par egzanp, ti pe donn nou larzan pour elektrisite, donk nou ti a pey li plis dividend. Me si nou bezwen pey tou nou lenfrastriktir, tou nou devlopman lenfrastriktir nou menm, etsetera, evidaman nou bann ratio dividends versus turnover i pou mwens. Akoz nou ki pe pey tou sa la. Anplis ki sa, nou annan lakonpannyen konstriksyon ki zot konnen ki apel GICC ek IDC, tou le de i fer konstriksyon. E mon ava eksplik zot akoz. Me sa ki mon kapab dir zot, se ki dan dernyen 5 an, 6 an, travay ki nou'n fer pour Leta, in sov Leta apepre 300 milyon roupi Seselwa, ki si ti'n ganny fer par en lot gro lakonpannyen komersyal, i ti pou'n pey 300 milyon an plis, apepre. Ler nou'n fer lopital La Digue, i annan plizyer lannen ki gouvernman ti pe sey tender, rod kotasyon pour fer lopital La Digue. Pa'n nobou fer, akoz bann kontrakter ti pe demann bokou plis ki Abu Dhabi ti pare pour donnen konman en donasyon. Finalman, pour ed bann dimoun La Digue, bann zilwa parey nou menm, nou'n al fer li. E i vre, alafen i ti mank 20 milyon roupi pour fer en bann kont. Nou ti write off sa 20 milyon roupi. Setadir IDC in fer en donasyon 20 milyon roupi anver lopital La Digue. Zot in tann mwan oubyen tann en staff IDC mont lo en podium, fer vantar, nou'n donn 20 milyon? Non, zordi ki zot konnen ki mon'n dir. IDC i deal avek tou bann problenm lerozyon lo zil. An realite, nou'n envesti en kantite dan letid, resers lo sa zafer lerozyon. E nou, ozordi zour, mon kapab dir, Desroches kot nou'n depans preski 1 milyon dolar avek led lotel e ICS, nou annan en sistenm reef balls ki nou'n met an plas ki aparaman pe mars byen. E si sa i en sikse, nou'n kas dizef, nou'n peye, nou met li an plas. Si i mars byen, i zis nou pran li, nou kopye. En gran benefis pour nou bann problenm ki nou pe gannyen Mahé ek bann inner islands. Se nou ki'n pey sa. Annou get en lot. Healthcare lo zil. Annou onet avek nou lekor. Konbyen dimoun Mahé i sove, i al rod en pti konze Silhouette pour li al war en dokter IDC Silhouette? Annou get nou lekor dan nou lizye. Annou onet ek nou lekor. Pandan plis ki 5 an dan sa pei, ti napa en decompression chamber lo Mahé dan nou pei. Kote ti annan enn marse, ti Silhouette. Konbyen lavi in sove pandan tou sa letan? Sorti kot IDC, avek lasistans bann devloper. IDC in donn legzanp pour bann gro lakonpannyen. Fer en bon klinik kot zot. Met sa a ladispozisyon zot staff. Olye en pov staff al asize dan en klinik, esper en demi zournen pour war en dokter, i desann anba biro, i war son dokter 5 minit, 10 minit. I ganny li en bon tretman, i ganny li en bon konsey, i retourn dan son plas travay. Mon kapab asiz la pandan de zerdtan, dir zot tou sa ki nou'n fer lo nivo kominote. En, la zis CCCL, leksplozyon CCCL, i annan plis ki en dizenn, en douzenn dimoun, nou'n ale, nou'n refer zot lakaz. Menm en madanm ki en pansyoner, ki zanmen i ti pou kapab repar son lakaz, nou'n refer son lakaz antye pour li. Pa ni travay avek IDC. Bann diplomat, tou sa, menm al laba. Sa, mon pa pe ni al laba. Akoz sa, konnen, pa zis diplomat ki annan pour al ladan, war lot. I annan en kantite dimoun ki al lo zil, ki nou peye, nou avyon i ganny servi pour anmenn dimoun, medical soz ki nou pa ganny peye. Nou ti al rod nou bann Seselwa ki ti ganny kaptire Kenya. Nou avyon ti pas en semenn, 10 zour laba. Nou ede. Drug dealer Kenya, sa ki mon pe dir ou. Wi, wi. Oke, Ralph. Dakor. Mon pa pou antre ladan, me if you want, add it to the list. Selman, ozordi zour ki mon pou dir zot, nou annan en risk. Mon pou demann zot tou, ler zot ariv dan lakour, pran sa annual report, lir mon rapor personnel ladan. Pa nek yer sa, in ganny pibliye depi, kwa, lannen pase. Oke? Lir byen kot mon dir what is going to be the biggest threat of IDC as a company. E zot ava vwar ki sa ki mon ti dir pe arive ozordi. Which is it? Non, because ou la, ou ava kapab defann ou pozisyon, nou, si sa i dan sa rapor. Lekel sa pli gran menas? Michelle, read it. And if you want to come back to me, you come back to me. But read my whole report and you will understand what I am saying. You know, tou lakonpannyen ki annan responsabilite, i fer sa ki nou konnen. You know, you're an economist like me, a SWOT analysis, right? What are the biggest threats to IDC? Its own shareholder. Its own shareholder, which is ki gouvernman, right? Of course. Dan ki fason ki gouvernman i en menas? Read my report and you will see. Bann risk ki nou annan ozordi zour ki mwan i fatig mwan, ler mon'n kit IDC, kot mon santi responsab, se sa progranm lagrikiltir ki dernyen board, ansyen board ek management ti met an plas. Akoz nou ti asize, nou ti ekoute. Nou ti ekout bann deba nasyonal. Tou dimoun ti pe kriye, food security, nou annan zil, nou pa pe prodwi, nou isi, nou laba. Selman tou dimoun ti'n deza oubliye ki IDC, Coetivy ti pour IDC an 1982. E ti zil kot nou ti pe prodwi, nou ti annan pli gro laferm koson, nou ki ti entrodwir day-old chicks Sesel. Nou ti pe prodwi 30% pork sa pei ti pe konsonmen. Nou ti pe prodwi 35% poul sa pei ti pe konsonmen. Nou ti annan pli gro laferm bef, 400 latet. Nou ti pe plant zonyon. Coetivy. Me ti annan en gouvernman malen ki vini, ti fou nou deor, ti met SMB. Nou'n tournen, nou'n arive, nou'n repran en bout Coetivy. Pa Coetivy, nou'n repran en bout Coetivy. Nou'n rekonmans nou progranm lagrikiltir. Nou'n remet an plas prodiktivite prawns ki tou Seselwa i apresye ozordi, ki pe sov sa pei en kantite foreign exchange. E prezan nou dezyenm letap byento, se ti plan pour al ver nou marse export. Me pli enportan ankor, se ti pour servi Coetivy, lenfrastriktir Coetivy, OK, pour devlop en resours ki nou annan, ki apel banbara, ki son marse enternasyonal i preske ilimite akoz se en marse Sinwa. I annan 1.5 bilyon zot ki manz banbara. Nou pa bezwen al fer konpetisyon avek pour en pti isi, en pti laba, en pti laba. Sa devlopman agrikiltir e aquaculture ki ti pe al sorti Coetivy ozordi zour, mon krentif se ke i pa pou devlope. Malerezman, in tarde akoz nou ti annan en lakonpannyen Izraelyen ki nou ti'n travay avek, ti'n fini premye faz, nou ti'n peye, nou ti pe al nou dezyenm faz e lager ti konmanse e nou ti bezwen hold on. Eski prezan ki bann zafer pe konmanse, eski sa nouvo board, eski gouvernman pou redonn sa posibilite management IDC retourn lo son plan e Coetivy, akoz Coetivy se sel zil, mon repete, se sel zil ki annan sa potansyel pour vin en pe sa ki nou apel nou food basket. I annan delo, ase delo, i annan ase siperfisi, e i ase fertil, e i pa tro lwen. Ou pa kapab fer en progranm komersyal, en pti bout lo Desroches, en pti bout laba, non, ou pa pou annan economies of scale. You need one island. E Coetivy se sa dernyen zil. Si nou mank nou lapel e nou al fer keksoz Coetivy ki pou anpes sa devlopman agrikiltir, forget food security Seychelles. En lot keksoz mon fer resorti ki mon enkyet, se ke pandan bokou lannen, mon'n lager avek plizyer minis, plizyer gouvernman ki annan dir, be, Desroches, 60 lasanm, be, akoz napa 600 lasanm? Zot annan ase lans, zot annan ase isi. Akoz Farquhar ou pa al met santenn lasanm? So, ou le dir mwan, nou pa nou tou, nou'n al La Digue, nou'n vwar ki pe arive La Digue. Desroches IDC tou le mwan, i pe fer billing a kout 500, 600 mil dolar reveni tou le mwan. Nou bann zil elwanye in adapte pour nou kapab vann en keksoz ki Mahe napa, Praslin napa, La Digue napa, Silhouette napa. Se son labote anvironnmantal ki'n ganny proteze. Nou pa kapab ganny en kliyantel si nou napa sa lanvironnman ki'n ganny proteze. Donk, mon krentif se ke nou reganny en minis, nou reganny en gouvernman ki dir, non, be al met 300 lasanm Desroches. Dan 10 an, nou ava konmans vann lasanm, parey nou fer La Digue, 80 dolar par zour, 50 dolar par zour, 100 dolar par zour. Eski Sesel i bezwen sa? Larepons se a zot pou dir. Apre, zot konnen, nou'n partisip enormeman pou ed bann lotorite, konman lapolis, larme, pou kontrol drog ki ariv lo nou bann zil, Mahe, atraver bann zil. Lannen pase, mon krwar in annan plis ki 100, 100 e kek Malgas ti ganny arete an plizyer fwa. Si ti napa bann lenfrastriktir IDC, i ti pou'n antre. Nou problenm ti ankor pli konplike isi, Mahe. Se a gouvernman pou deal avek. Eskiz mwan, Msye Savy, mon'n idantifye dan rapor kote pou dir ki annan sa bann menas lo IDC, in koz lo Public Enterprise Monitoring Commission. Akoz ou santi ki PEMC i en problenm pou IDC? Akoz PEMC, se en lorganizasyon ki son bann lalwa, son bann regilasyon, ki pran tou dimoun, i met dan en sel pannyen, i dir prezan zot tou zot bezwen fer the following. PEMC in vin en lorganizasyon telman birokratik ki pou en departman, en lakonpannyen konman IDC, ki annan en vokasyon komersyal, zanmen i pou kapab opere. Mon a donn ou en legzanp. Toulezour, IDC pe pas komann plis ki 1 milyon roupi. En container feray, i plis ki sa. Ou vini, ou donn mwan ou kontra, 100 milyon dolar, ou dir mwan mon bezwen fer sa. Prezan, ler mwan mon bezwen al aste feray, dibwa, tiles, lot, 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 mwan mon annan letan pour mwan asize pour al ekrir en let minister, PEMC pour demann permisyon pour aste tiles? Me zot dir sa, demann permisyon. Mwan non, be ki mannyer mon pou fer? Ler PEMC Act i sorti, nou konman management, nou ti diskit sa ek nou board. Nou ti dir nou board, si nou swiv sa bann prosedir PEMC, mon pe al dan lakour. Akoz mon pa kapab. PEMC i pa reponn ou. Mon kontakte en dimoun pour supply nou avek en container feray, dan 2 er-d-tan mon annan en repons. Tel zour, tel bato tonm, byen. Mon bezwen, mon annan 1200 dimoun pe esper feray, mwan. Me si mon esper PEMC, sa building zanmen pou fini. E sa building, si ou pa fini li a tan, ou annan penalti 30, 40, 50 mil dolar par zour. Msye Savy, be zisteman, akoz Konsey Minis, li, semenn pase, i revin avek sa pwen PEMC, li, in ariv lo sa desizyon, mon mazinen, apre prezantasyon ki'n ganny fer devan Konsey Minis, ki devret annan plis oversight lo IDC, ki i annan bann forensic audits ki ganny fer, ki mannyer ou enterpret sa, swivan sa gran leksplikasyon ki ou'n donnen an term rol kot IDC, e sirtou vi ki PEMC annan sa rol, li pou sirvey bann lakonpannyen parey IDC. Alor, ki mannyer ou enterpret sa ki Konsey Minis in dir? Non, non, annou konpran koman mon a dir. Oversight pa vedir kree en sistenm birokratik ki anpes en lorganizasyon perform son devwar. Si mon vin pran en kontra avek ou pour vin fer ou lakaz, e ki mon bezwen rann ou lakaz an Desanm, si i annan en dimoun prezan ki pas dan milye, i dir non, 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 non. OK? Ou bezwen fer tel prosedir avan. Me mon pa pou kapab pran ou kontra. I annan en diferans ant oversight e met an plas en striktir ki anpes en lorganizasyon delivre lo son deliverables. Mon napa problenm, mwan. E mon a dir ou en keksoz. Par egzanp, PEMC, i demann ou anvoy tou son kont tou le mwan. Tou kont, tou detay. En kantite keksoz. Premye lorganizasyon tou le mwan ki anvoy kot PEMC, le 15 tou le mwan. Premye, al demann zot. Se IDC. I annan 6 mwan pli tar, pa ankor anvoye. Prezan, ou le vin fer odit, vin fer odit, mon napa problenm. Ou le vin verifye, mon napa problenm. Me pa dir mwan ki mon bezwen rant. Then, mon pa kapab en lakonpannyen. Mon pa kapab annan sa manda ki mon annan, ki ou'n donn mwan. Ki ou reaksyon lo sa ki Konsey Minis in dir semenn pase lo IDC? Ki mon aksyon? I've got nothing to say. Gouvernman se shareholder. Gouvernman, li prezan, i a bezwen asize avek management IDC oubyen avek nouvo board IDC, a gete si zot swiv tou sa bann prosedir PEMC, si IDC pou ankor vivan dan 2, 3 mwan, dan 6 mwan. Sa se zot problenm. Se zot ki pou bezwen desann la. Mon ava dir ou en keksoz. Ler PEMC i ganny kree, pa PEMC 2 mon apel li mwan. Akoz i annan en PEMC avek en lalwa o komansman. In ganny modifye. Ler modifikasyon i ganny sirkile, pou, mon apel sa PEMC 2, nou ti resevwar, pa dir nou ti resevwar, nou ti call pou demande. Eski nou kapab war sa draft, sa propozisyon? Nou ti resevwar. Nou ti asize management ek board IDC. Nou ti get dan tou sa bann provizyon ki zot pe demann nou. Nou ti ekrir en let Minis Hassan, le 28 Mars 2023. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 paz pou dir li nou annan problenm pour IDC avek serten provizyon, pa tou, serten provizyon PEMC Act ki pou anpes nou kapab delivre lo nou manda. Glenny Savy pa zis ekrir, i konplet li. Ler i ekrir, i dir mon annan problenm avek sa provizyon, akoz i pou afekte nou dan sa fason, e vwala en propozisyon modifikasyon provizyon. Ki demann alafen: we would appreciate the opportunity to discuss this proposed law with all parties involved in establishing it and thus being able to clarify our position. Si mon dir ou zanmen mon ganny repons, ou pou konpran. E si mon al pli lwen, dernyen chairman ki sa lakonpannyen ti bokou apresye, akoz in fer en kantite pour sa lakonpannyen. En zonm ki Sesel napa bokou ki annan lentegrite e lonnekte e travayan parey li, ti dir nou orevwar konman chairman. E enn son bann rezon, se ti akoz sa bann provizyon PEMC ti pou anpes li, anfen, board, kapab fer son travay ki ti demande anba lalwa. Akoz li, konman nou, bann lezot manm board, nou ti konsidere ki sa bill, mannyer i ti'n ganny ekri, ti toutafe unacceptable, ki senior management of SOEs and the boards have been excluded from any discussions, travay e comply sa ki lalwa i dir nou fer, pa ti pou kapab. And he bid us farewell. E se ti en zour ki larm in koule dan mon lizye. Because IDC lost a great man. Rezon akoz li la ozordi? No. Please, don't do that. He's here today, I suppose, because he wanted to hear what I had to say, not to be questioned or to play politics. I am telling you, IDC lost a great leader on that day. E fransman, ler mon dir ou mon larm ti koule dan mon lizye, mon larm ti koule dan mon lizye sa zour. E mwan, fransman, mon ariv en staz kot mon realize mon pa kapab kontinyen pa swiv lord lalwa. I pa korek pour en sitwayen pa swiv lord lalwa. Donk, plito ki kas en lalwa, mon plito bid farewell. Prezan, si i annan otour mwan ki annan plis konpetans ki mon 43 an servis, ki dir li pou kapab swiv tou sa bann regilasyon sa lalwa, OK? E donn rezilta nou pei, then I step back, I say, please, do so. Be PEMC in deza vin kot ou avek problenm an term fonksyonnman IDC? Ki bann konsern ki PEMC in met devan ou konman CEO letan ou ti sa letan? Se mwan ki'n kontakte PEMC an plizyer fwa. Ler zot in dir nou, fer tel keksoz, fer tel keksoz, fer tel keksoz. Mwan ki'n kontakte zot. Mon dir zot, be mon pa kapab. Akoz mon pa kapab vin travay bomaten, rantre dan lakour 6 er touleswar, 6 er 30, e tou sa ki mon fer tou lazournen se zis ranpli form. Mon bezwen al lo site mwan. Mon annan bann letid ekonomik ki mon bezwen fer ek mon lekip. Mon bezwen zwenn tou mon bann dimoun ki lo site. Mon annan 1800 dimoun, mwan, ki mon responsab. Mon pa kapab asize, ranpli form. Mon a donn ou en legzanp. Nou ti deside vann sa avyon ki bann Sinwan ti donn nou sa, akoz dan 2 an, 3 an, i ariv son end of son economic life, pou tro ser pour soz. Sanmenm rezon, board ti pran desizyon pour nou aste en nef, Tecnam, e nou dir nou a vann sa, nou a ganny larzan. PEMC Act i dir ou, fodre ou demann permisyon. Mon ekrir PEMC, mon dir nou pe al vann sa avyon, nou ekspekte nou pou ganny apepre sa. Eski nou kapab annan permisyon pour nou fer li? Mon ganny en let avek en lalis kestyon mon bezwen reponn pour kapab ganny sa permisyon. Enn, de, trwa, kat paz. Ou kapab donn nou comprehensive flight logs to track how much the plane had been used over the years? Sa avyon i annan 15 an ek nou li. Konnen konbyen flight in fer? Konnen konbyen flight logs i annan? Koumsa, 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 koumsa. Ou kapab dir mwan ki PEMC i bezwen fer avek en flight log pour pran en desizyon pour vann en avyon? Compile a complete maintenance cost of its history. Eksplik mwan. Beyond just maintenance, data on all of the operating costs associated with the plane. This should include fuel, crew salaries, insurance premiums, and parking or storage fees. Would you like to come and work for IDC and answer those questions? Ler ou bezwen vann en asset.